Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. 20-тӥ шуркынмонэ нылпилэн дунневыл нуналэз. Солы сӥзьыса Ува ёросын «Мурт нылпиос уг луыло» нимо акция ортчиз. Со улсын шуге-леке шедем нылпиослы шудонъёс но дӥськут люказы. Алнаш ёросын удмурт культуралы сӥзем нуналъёс ортчо. Со улсын пӧртэм ужрадъёс радъясько. Вунэтэмын ӧвӧл покчиос но, соос пӧлын «Чеберинка» вожвылъяськон радъяське. Россиын нырысетӥез Выль ар кыз ӝуатскиз. Ужрад ортчиз Дед Морозлэн Великий Устюгысь вотчинаяз. Ӟечкыланы сое мынӥз Тол Бабай но. Сое келяны ветлӥзы милям ӵош ужасьёсмы. Вуоно арысен жуг-жагез калыклэсь бичан но сое поттон ужез шаерамы кылдытэм нимысьтыз оператор нуыны кутскоз. Сыӵе куронъёс пукто федерал катрадлыке пыртэм воштонъёс. Кылем-мылемъёсты интыян понна али шаерамы ужась ньыль полигонъёс вӧзы эшшо витез кылдозы на. Соос бордын жуг-жагез висъянъя станциос ужалозы. Озьы инкуазьлы, адямиен вайиськись кышкытлыкез палэнтыны луоз, оско инкуазь узырлыкъя министерствоын. Арлы быдэ элькунамы 650 сюрс тонналэсь ятыр жуг-жаг кылдэ. Ӝынызлэсь ятырез со чурыт кылем-мылемъёс. Жаляса верано, ваньмыз ик жуг-жаг полигонъёсы уг сюры. Со сярысь верало нюлэсъёсын, бусыосын но мукет чакламтэ интыосын кылдылӥсь жуг-жаген гурезьёс. Тужгес но трос соос гуртъёс котырын. Ӵапак отын туннэ лябгес радъямын кылем-мылемъёсты бичан но интыян. Вуоно арысен та ужез вылаз басьтыны кулэ улосвыл оператор. Кыӵе дун тыроно луоз солы адямиос, жилищно-коммунальной возёсъя министерствоын та ласянь уж азьланьтӥське. Ижкарын «Металлургический» нимо индустрия парк усьтӥськиз. Со интыяськиз Воткинское шоссе урамын. Индустрия парклэн быдӟалаез 70 сюрс квадрат метр. Чакланъёсъя, татын ог 700 ужан интыос усьтӥськозы. Ӧнерчиос верамъя, туала производстволэн куронъёсыз мукетэсь, корпусъёс азьвыл сярысь мукетгес луыны кулэ. Выль индустрия парк вань со куронъёслы тупа. Вуоно арын парклэн кыкетӥ но куинетӥ люкетъёсыз усьтӥськозы на. Россельхознадзорлэн управлениысьтыз ӧнерчиос прокуратураен ӵош ужасьёсын шаерысьтымы ю-тысь но кидыс возись возёсъёслэсь но огазеяськонъёслэсь пробаос басьто. Соос генно-модифицированной тодметлы эскеремын луозы. Кунамы ГМО ласянь куронъёс чурытало. Чакланъёс вань, сыӵе ваньбур, кылсярысь, ю-тысь но кидысъёс адямилы но мукет лулосъёслы кышкытлык вайё шуыса. Кукурузалэсь, соялэсь, рапслэсь, вот. Ми соосыз тӥни мыныса хозяйство или кыӵе организация, кытын вань, соосыз басьтӥськом проба, шуом, анализлы. И со пробаез уже лэзиськом Казане, лаборатория, отын сое эскерозы, генно-модифицированной со или ӧвӧл-а. Таяз толэзе сизьым улосчиосмы йӧ улэ кошкизы, со пӧлысь кыкез быризы. Элькунысь спасательёс ало: йӧ вылэ пырыны яра, солэн зӧкталаез 10 сантиметр луиз ке. Туннэ со 7-8 сантиметр гинэ кынмемын. Йӧ вылэ чакласькыса пырыны куро чорыгасьёсты, пиналъёсты. Котькудӥзлэн сьӧразы луыны кулэ юрттэт сётӥсь тӥрлык, арбериоссы. Тужгес ик кузь гозы. Огшоры адямилы луыны кулэ йӧлэн зӧкталаез 10 сантиметра. Ну, озьы малпало ваньмыз. Со огназ мыныкуз 10 сантиметра луыны кулэ кышкыттэм йӧлэн зӧкталаез. Нош чорыгасьёс мыно отчы куинь кузя, кык кузя, 10 кузя одӥг интыын люкасько. Соин ик малпано луыны кулэ. Йӧлэн зӧкталаез луыны кулэ 10 сантиметр одӥг огшоры адямилы. Вот соку умой со луоз, кышкыттэм. 20-тӥ шуркынмонэ нылпилэн дунневыл нуналэз. Ӵапак та нуналлы сӥзьыса Ува ёрос администрациысь семьяосын ужанъя, демография но нылпиослэсь эрикрадъёссэс утёнъя ёзэтысь ӧнерчиос «Мурт нылпиос уг луыло» нимо акци ялӥзы. 20-тӥ коньывуонысен толэзь ӵоже котькуд мылкыд карись адями шудонъёс, дӥськут, нылпиослы гожъяськыны но суредаськыны кулэ луись арбериос вайыны быгатӥзы. Озьы ёросысь но посёлокысь секыт улон югдуре сюрем семьяосысь нылпиослы юрттэт люкаськиз. Раз у неё два ребёнка, один дошкольного возраста. Один дошкольного возраста, другой уже... Ну вот давайте маленькой Лизе тогда мы отложим игрушки. Пиналъёслы шудонъёс, книгаос, мультфильмъёсын дискъёс, канцеляр тӥрлык арбериос, дӥськут. Шуге-леке шедем нылпиослы юрттон вылысь малпам акци Ува ёросын ньылетӥ арзэ радъяськиз. Котькуд ар ужрадэ школаын дышетскисьёс, ёросысь но посёлокысь ужась но огшоры калык пыриське. Шуг улон югдуре сюрем семьяосысь нылпиослэн улоназы яркыт буёлъёс пыртыны тыршо. Сыӵе нылпиос Ува ёросын 100-лэсь трос, нош учётын 57 семья сылэ. Юэмзы понна ужаны уг ужало нокытын но. Соин ик ӵемысь вуэ отделамы сигналъёс, что пиналъёссы соослэн сыло, пиналъёссы сюдэмтэ луо, школаез пропускать-то, урокъёс уг ветло, садике но уг ветло, яке садик понна бадӟым долгзы луэ соослэн. Соин ик, конечно, специалистъёсмы пото та семьяосты, проверятӥськом, эскериськом, кыӵе соос уло. Здравствуйте, органы опеки. Мы к вам с подарками. Анастасия Сусловаез учётэ кутыкузы одӥг гинэ пиналыз вал, нош али нылкышно куинетӥ пинал ваёно, Кирилл куатетӥ классын дышетске. Дышымтэ вылысь шуак вуэм кузьымъёслы пияш туж шумпотӥз. Ну, сестра у тебя подрастёт, и ты, наверное, будешь и с сестрой заниматься. Вау! Такая пчёлка! Нош 11 толэзьем Лиза ачиз сямен тау кариз. Ой, здорово? Здорово, скажи. Здорово. Лиза пичи али, со троссэ уг вала на, нош Кирилл трос уродзэ адӟемын ини. Сютэм улэм сяна, пияш интернатын улонэз но шемъяз ини. Чапак таӵе кузьымъёс ик юртто та выллем семьяосысь нылпиослы улонысьтызы кышкемыт учыръёссэс вунэтыны, шуо ӧнерчиос. Юэмез понна та семьяез пуктэмын учётэ. Но туэ шумпотыса вераны луэ уже, что со юэмысь дугдӥз ин шуыса. Тупатскон сюрес вылэ султэмын ини та анай. Пиналызлэн дӥськут но басьтэмын, сиёнзы но вань соослэн, пичи пиналынызы но адӟиське, что соос выро шуыса. Тани куинетӥ пиналзэ возьмало, уже куинетӥ пинал соос. Но учётысь ми, конечно, соосты пока ум басьтӥське. Чакламъя, акци йылпумъяськыны кулэ таяз арнянуналэ, нош семьяен ужанъя ёзэтысь ӧнерчиослэн верамзыя, котькуд аре сямен акци Выль арозь кыстӥськоз на. Нош туннэ ини 11 семьяосысь нылпиос акци улсын кузьымъёс басьтӥзы. Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт Элькунмылэн кунлык басьтэм нуналызлы сӥзьыса Алнаш ёросын удмурт культуралы сӥзем нуналъёс ортчо. Со улсын радъясько пӧртэм ужрадъёс. Вунэтэмын ӧвӧл покчиос но, соос пӧлын «Чеберинка» вожвылъяськон радъяське. Быдэс ёросысь 8–12 аресъем нылъёс удмурт кылын кырӟаны, вераськыны быгатэмлыкъёссэс возьмато. Вожвылъяськон куинь этаплы люкемын. «Чеберинка» конкурслэн нырысетӥ этапез ортчиз туспуктэмъёсты интернет пыр куараосъя быръыса. 45 покчи чеберайёс пӧлысь 15-ез ортчизы кыкетӥ этапаз. Соос пӧлысь куатез азьланьтозы ӵошатсконзэс матэктӥсь арнянуналэ. Алнаш ёросысь Сизьгуртысь Алина Новиковалы эктэмез понна семьяез кизэс нуналлы быдэ чабыны дась. Соослэн мылкыдзы ик ӝутказ нылашез «Чеберинка» конкурсэ пыриськыны. Тау карисько чужайлы. Монэ бадӟым будэтӥз шуыса тоже. Утиськиз монэн. Эктын-кырӟан монэ дышетӥз. Лыдӟиськын, ужаны тоже. Алнаш ёросысь пӧртэм гуртъёсысь Алина сяна эшшо вить нылъёс вожвылъяськозы «Чеберинка» дано ним понна. Елизавета Афанасьева Чемкуюкысь. Нылаш дышетсконын но азьветлӥсьёс пӧлын, сцена вылын но ассэ котыр ласянь чеберен возьматыны быгатэ, озьы ке но кышканэз бордаз. Мар лэсьтӥськод? Уг быгаты шуыса, кырӟаны вунэто кылъёсме. Нырысь ик, конечно, шудон кадь потӥз вал, мон сое шудон кадь шуыса ик малпай вал, но али тани сюлмаськыны кутскиськиз ини, курдаськомы, волноваться кариськиськом. «Чеберинка» вожвылъяськон пыр нылпиос быгато лулпуш чеберзэс усьтыны, калыкмылэсь дауръёс пыр утьыны быгатэм сям-йылолъёссэс возьматыны, асваланзэс будэтыны, анай кылмес дунъяны. Егитъёс тоже асьсэзэс возьматыны мед быгатозы, что соос удмуртъёс шуыса, шараяны мед дӥсьтонлыксы будоз. Не только сцена вылын. Медаз возьдаське соос удмурт шуыса. Вожвылъяськонэз радъязы Алнаш администраци, ёросысь «Удмурт кенеш», «Шунды» огазеяськонъёслэн ёзэтъёссы, мылокыдо юрттӥсько таӵе ужрадъёслы ужбергатӥсьёс но. Мар со кулэ, ну, причин много, всё ж таки культура, культуру надо поддерживать, потому что культура — это основа объединения людей. То есть за счёт вот культуры можно творить и давать людям, вот, соединять людей между собой. Светлана Кибардина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль ар азьын элькунамы нюлэсъёсты чаклан-эскерон кужмоятэмын луоз. Со сярысь пуктэт кутӥз нюлэс возёсъя министерство. Со радъяське катэз тӥяса кыз корасьёсты шараян вылысь. Нюлэсчиосын ӵош рейдъёсы поталозы полицейскойёс. Выль ар праздникъёс азьын рынокъёсын кызэн вузкарисьёсты но эскерозы. Катэз тӥясьёс понна административной но уголовной кылкутон чакламын. 5000 манетозь изъян ваем понна 4000 манетысен 300 000 манетозь штрафъёс юнматэмын. Нош солэсь тросгес 2 арозь пытсэт сьӧры пуктыны быгатозы. Соин ик ӧнерчиос улэп кызъёсты яратӥсьёслы базарысь басьтыны ӵекто. Выль ар азьын кызъёсын вузкарон трос интыос ужалозы. Шаерамы дыртэ ни зэмос тол. Выль арлэн но матэктэмез каллен шӧдӥське ни. Соин сэрен туннэ Россиын нырысетӥез Выль ар кыз ӝуатскиз. Ужрад ортчиз Дед Морозлэн Великий Устюгысь вотчинаяз. Ӟечкыланы сое мынӥз асьме Тол Бабай но. Кузь сюрес вылэ келяны сое потаз корреспондентмы Роман Вагинов. Со ик тодӥз, мар кузьмалоз со ӟеч эшезлы. Тол Бабай но Лымыныл усадьбазэс чаклало, котырто. Арысь аре со чебергес но паськытгес луэ. Таиз тол зэмос, кезьыт но выжыкылын кадь чебер луоз, оскытэ Тол Бабай. Туннэ со кузь сюрес вылэ потӥз. Дед Морозэз вордӥськем нуналэныз ӟечкыланы дыртэ. Кузьмалом ми, гажано эшъёс, гармошкаез. Ми Лымынылэным дасямы солы бадӟым кузьым. Мон шудо гармошкаен. Нош мон кырӟало. Сюрес вылын уд-а уже вуттоды-а берытскыны? Тани сюлмасько ни Шарканын улӥсьёс но, шаерамы улӥсьёс но. Сюлмаське, гажано эшъёс, одно ик ми Лымынылэным вуомы татчы. Выль арлы кузё ми эшъёсмес кельтом Выль артэк но кузьымъёстэк. Шарканысен Великий Устюгозь шонерак ог 600 иськем пала. Сюрес капчи ӧвӧл, но Тол Бабаез со уг кышкаты. Выль арозь одно ик берытско Шарканэ, шуэ со. Татын но туннэ дасяськон ужъёс мыно, ӝоген нырысетӥ куноос вуозы. Ми малпаськом шуыса вуомы ми Тол Бабаеным. Соин ик ми ваньмыз эшъёсмес возьмаськом усадьбаямы. 10-тӥ толсуре, гажано эшъёс, ми витиськом тӥледыз ваньмыз. Малы ке шуоно, мон доры выльысь куное лыктозы мынам эшъёсы, Дедушка Мороз но. 10-тӥ толсуре татын бадӟым фестиваль ортчоз. Чапак отчы ик вуозы выжыкылын улӥсьёс: Баба Яга, Метелица, Кыш Бабай но Берендей эксэй. Кылем толэ Шарканысь усадьбае 35 000 пала куноос вуылӥзы. Со лыдпус туж бадӟым. Туэ но лыктӥсьёс ӧжыт уз луэ, оске Тол Бабай. Ми малпаськом, сомында ик адямиос вуозы ми доры, может, тросгес. Кытысь лыкто адямиос, куноос? Адямиос, туристъёс лыкто Пермской крайысь, Удмуртиысь, Кировской областьысь, Магаданысь, Москваысь, Санкт-Петербургысь. Та арез Тол Бабай ӟеч ужъёслы сӥзиз. Соин ик вань ужъёс борды умой но ӟеч мылкыдын гинэ басьтӥськоно, шуэ со. Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Профилактика ужъёсын сэрен вордӥськонэ ӵукна иворъёсын сюжетмы эфире уз поты. Учке милемыз 21-тӥ шуркынмонэ 20 час но 30 минутэ. Шутэтскон нуналъёсты шулдыр но пайдаё мед ортчозы. Ӟеч луэ.